Ogni mês, massime chest an, prin dal congrès eucaristic, ch'al à par tema Eucaristie e comunitât locâl, ancje usgnot si sin cjatâts culì, esatamenti par comemorâ un personaç de nestre glesie locâl di Aquilee, che e je in fons la mari, tant di Udin come de diocesi di Gurize. E esatamenti usgnot o varessin voie di ricuardâ un grant patriarcje di esatamenti 600 agns fa, dal 1366 al 1382, Marquart di Randeck. Al vâl la pene ricuardâlu, propit intun moment come chel di cumò in Italie e in Friûl. Parcè che par nô no lu comemorìn usgnot come patriarcje, ma come chel ch'al à capît che al è indispensabil par cualunche popul che lis leçs a setin claris, ben fatis, che tirin vie il pît sul cuel di ducj chei che son oprimûts, che no lassin che nissun al sinti di jessi cjalcjât di chel altri. Marquart di Randeck al è chel ch'al à fat fâ, al à diregjût lui, cu la colaborazion di tancj di chenti, al à fat la Constitutiones Patriae Foriiulii, al vegnarès a stâi il Codiç dal Friûl, ch'al è stât in vigôr fintremai dal 1797. No je une robe di pôc, e je une robe verementri impuartante e provìn a dîsi e a cirîle di capî ancje in zornade di vuê. La leç, chê umane, chê ch'o fasìn nô, chê di Diu, Diu le à fate ben. E i oms di solit no discutin chê di Diu, e discutin chê dai oms. La leç dai oms e à di jessi fate no par comandâ, no par tegnî sot, ma e à di jessi fate par che chel che nol à fuarce le veti. La leç civîl e à di servî esatamenti par chel che nol à fuarce, parcè che chel ch'al à potence di bessôl si difint di bessôl. La leç e varès di jessi il jutori, la protezion e la salvece dal puar. Ore, no si pò dîlu che propit al seti simpri cussì. E in particolâr ancje tai nestris timps di cumò, si devi dî che chest concet, cheste idee e va dibatude continuamenti. E no crôt ch'al seti une brute robe, che si disi in glesie chest, parcè che mi pâr che in zornade di vuê al seti cualchidun ch'al vadi ator, favelant talmenti ben de dotrine di Crist, che al vuelarès che e fos sore des nulis e no te vite concrete de int. Al è vêr che il cristianesim e no si confont cun nissun codiç. No dome chei civîi, ma nancje chel eglesiastic, il cristianesim nol sta nancje tes leçs de glesie, al è plui grant e al è plui larc. D'accordo, però, o dîs, no si pò predicjâ l'amôr di Diu, no si pò predicjâ la sperance, no si pò predicjâ la fede e la veretât cence vegnî tal concret. Par chel jo o dîs, se il congrès eucaristic che o àn di celebrâlu chi a Udin, cul tema Eucaristie e comunitât locâl, une Eucaristie che e veti di jessi talmenti par aiar di dismenteâ la situazion concrete nestre dal nestri popul, a riscje di fâ plui mâl che ben. Il nestri popul si cjate in cheste reale concrete circostance. Par dî ciertes robes al coventarà riscjâ, ma se no si riscje, no si è discepui di Crist. Ancje Crist al à riscjât, al à riscjât di no fâsi capî ancje dai siei discepui, cuindi al è normâl. E al è biel che nô inte nestre storie o podetin puartâ fûr un patriarcje come Marquart, che rivât in Friûl culì, al à cjatât une vuere su trê fronts, parcè che propit in chel secul i nobii furlans si jerin dividûts, un ch'al partegjave pal re d'Ungherie, ch'al stave jentrant pal Lusinç, chel atri al partegjave pal duche di Austrie, ch'al ere rivât fint a Vençon, e une vore di chei atris e partegjavin par Vignesie, che e veve lassât il mâr e cirive di spandisi te tiere. Cuant ch'al è rivât culì, esatamenti il 19 di Avrîl dal 1366, tal Domo di Cividât, viodude la situazion che e jere, invezit di dâi un vanzeli, i àn dade une spade. E lui la spade le à cjapade e le à metude tal sfodri, parcè che chel ch'al à fiducie te leç nol crôt te spade. Chel ch'al crôt esatamenti che i oms e veitin ancjemò tant bon sens di fidâsi di une leç che, se no je ben fate, e cîr di deventâ simpri miôr e di gambiâsi e di miorâsi continuamentri, chel al cjape la spade e le met tal sfodri. Al è cheste cerimonie che e le comemorin ancjemò ogni an il dì de Pefanie, ma le àn un tinin strambide e dan la benedizion cu la spade. No, Marquart le à cjapade e le à metude tal sfodri. Al è propit il patriarcje de pâs, un messaç di trancuilitât. Se vuatris o viodis, ancje in zornade di vuê no sin mighe granchè diferents. Ce tante de nestre int che forsit e àn cualchi podei, se nol è simpri il podei politic, al pues jessi chel economic o ancje chel culturâl, che invezit di inacuarzisi di produsi la pâs chenti, di produsi la culture, il ben jessi culì, e partegjin pal ben jessi di ca, di là, di sù, di jù, e cuasi si dismentein dal ben dal popul di chenti. Jo no pues fâ nons, o lassi dut, parcè che ce ch'o stoi disint al va sul cjâf di ducj, comprindût il gno. Ma certamenti chel messaç di pâs, di une pâs operose che e ries a fâ la leç dal popul ch'al dirigjeve Marquart, al è un messaç ch'al è plen di significât ancje pe int di vuê. E jo mi auguri chest, che il congrès eucaristic nol veiti di restâ pal aiar, ch'al veiti di vignî, ch'al veiti di dî alc di concret a di cheste int. E o zonti une robe, parcè che e je sucedude in chei dîs culì. E sicome nô o sin un popul, dulà che s'o viodis tal cors de storie, comprendude chê dal 1300, la culture e lis fuarcis da la Europe di rasse diferent, gjermaniche, slave e latine, e si son simpri incuintrades, e dulà che la pâs al è tant dificil mantignîle, jo o crôt che esatamenti, o mi auguri che chest nestri popul al veiti une funzion, al veiti di capî une funzion che in fonts, ancje se e sarà dome umane, e je di ispirazion evangeliche, di jessi bon di lassâ che chescj popui, cun dutis lis lôr manieres di vivi, e si capissin. E setemane passade a Aquileie e je stade celebrade, al diseve malignamenti il plevan di Aquileie, une volte ogni 1000 agns, une concelebrazion dai vescui de vecje provincie eclesiastiche di Aquileie, da Augsburg fintemai a Como, fintemai a Zagabrie, esatamenti par segno di unitât in non di Crist, ancje te diference culturâl, te diference politiche, te diference economiche ch'o vin fra di nô. Nô propit o sin un popul dulà che lis aghis e si incuintrin e une e va sore chê altre, i popui e si incuintrin e van une sore chê altre. Che Diu nus deiti la fuarce di vê la funzion di jessi un popul di pâs, un popul dulà che i scontros e deventin incuintris, dulà che lis barufis e si calmin, dulà che si è bogns di difindi il puar e l'oprimût simpri. Chest par me al è un pinsîr, se o voleis, ancjemò astrat, o disareis, nol baste dîlu, bisugne praticâlu, ma almancul scomincìn a dîsal e tornìnsal a dî, dopo secui che o sin dismenteâts di dîsal, o sin dismenteâts di ripetisal.